रुका, गिन ली तो। अरे, नहीं, तू अब गिनत रहो, हमका जाए दे बस। 1 रुपया में कम ना, नहीं से लागत। आ दुश्मन उश्मन क्यों देत हो? हमरे ऊपर विश्वास नाहीं ना? ना है। अरे 500 का होवा ता। एक और मार। हाँ, ठीक है, ठीक है, पेवर ठीक है। सोना है, जैसे निकाल के देख ले, पेवर सोना है, नहीं सब कौनो पानी उनी वाला काम ना है। अच्छा, मंगलसूत्रो खींच ला। का तू हमका उधार दे रह्या का? हमसे प्यार कह रह्या। चाहे घरे में रहा, चाहे तू बने में रहा, हमसे ना मतलब है। मन करे कूद जाई, जाई के नहर में, हो गईनी कंगाल हम तो माल के चक्कर में। बोलुक माई। का बा? खनवा लावा तो, कामे पे जाई तो। लावत ही, ये पैक करत ही। लाओ जल्दी। खाना ला टिफिनिया। जानता है? हाँ। जात तो हो कामे। हाँ। मुला खर्चा है जौन, आज मालिक से पैसा लइ लेहा। ठीक है। ठीक है? ठीक है, हम शाम में पैसा लेके आऊंगा। हाँ, लइ लेहा। पापा, पापा। हाँ, भैया। मैम जी फीस मांगे रही, कहते पेपर ना दे दूँ। ठीक है, कल जमा कर देब बेटवा, हाँ? ठीक। हम कामे पैसा लाउब। तब देरी से फोन लगावत ही, पता ना काहे फोनवा नाहीं लागत है इनके। इस तरह तो कबो ना भा रहन। पता नाहीं क्यों, कोई और चक्कर में ना फोन स्विच ऑफ कर दिया। अरे मनीषा, तू? हाँ, तोरे इंतजार करते रहे, कहाँ रह्या? तू हियाँ का करे आया? तो मोबाइलिया कहाँ बा? मोबाइल स्विच ऑफ हो गया, लाइट आवत, आंधी पानी आ गया है ना, तार गिर गया है। आंधी पानी आ रहन कि जानबूझ के बंद के रहा? जानबूझ के पगला ना आए बंद के ही। सही सही बतावत ही, आंधी पानी आया, तार मतलब खंभा ही टूट गया है ना, फोन स्विच ऑफ आया। हम अरे काम में जात ही। का बताओ, कैसे तू हमरे घरे आई हो, मतलब गाँव में? तो फोन ना उठावत रही बरे चली आए तेरे गाँव तक का। अरे, तो जब घंटिया आवे तब तो फोन उठउबे, तो उसी कौन इतना जरूरी काम रहा कि तू हियाँ तक चली आऊ भाई? कहत ही। हाँ। हमका 30,000 रुपया चाहत रहा। 30,000 रुपया? दे दो बाबू। तो कहा कि मतलब तू, अब आज हम समझ गए, तू हमसे प्यार ना कर, तू हमरे पैसा से प्यार करत हो। हम तोरे पैसा से ना प्यार करी थे, हाँ। तोसे प्यार करी थे, बाकी सबसे खिलवाड़ करी थे हम। मतलब बाकी हुआ तोरे पीछे? नाही, मतलब तोही से प्यार करित है। लेकिन 30,000 रुपया वहीं कहाँ हमरे मौके पे हो जाए? सोचे दे। ऐसा कौन तोका काम है जो 30,000 रुपया जरूरत है? हमरे दीदी के नंदी के डिलीवरी है। कहाँ अस्पताली खर्चा तो पूरा थामे हा का? निकसनो तो करबू का? नहीं। हाँ। उनके मनसेधू करे हैं। तो दे दा बाबू। अरे, हम कहत ही और कौनो काम के बरे मांग तू तो मान ला दे देते, तू दूसरे ठेका काहे के लइ बैठ गया भाई। तो हमसे प्यार करत है कि नाही? करी थी ना, तोका लागत ना है? ना लागत है, तबे त ना देता है तू। अच्छा, एक काम करा, तू ही तुरंत जा, हम व्यवस्था करत ही पैसा, ठीक है? लेकिन तू ही जितना जल्दी हो सके ना, चली जा। अब हम गाँव के बहरे भाव ना आए, अगर केहू निगाहे पड़ जाब ना, तो फिर एक चवन्नी न पाबू तू, ओके जान ले। दे देते। हाँ, हम व्यवस्था करत ही, हम फोन करी शाम तक, ठीक है? पैसा इकट्ठा करके लाई थे। ठीक बा, दे दो जल्दी। अरे दे देब भाई, जा भागा यहीं से, फोन से बात होई। का जानी कौन इनका इतना अचानक 30,000 रुपये, 30,000 रुपये से लागत है हमरे कतो कारखाना हो, खदान हो। एक एक पैसा खुद तरसत ही, लड़का के फीस ना जमा कर पावत ही, लेकिन इनका देक पड़े। यार, इतना पैसा हम पाई कहाँ से? 30,000 रुपया, 30,000 रुपया तो हम महीना के तीसों दिन काम करब तबो ना इकट्ठा कर पाउब। 300 रुपया रोज हम कमात है, 9,000 का महीना होता है, कहाँ से इनका 30,000 दी? और नाही देत ही तबो इनके सामने हम फटा गरीब हो जात ही। काहे बहुत बड़ी बड़ी हाँकित है। लड़का के फीस तो हम इकट्ठा ना कर पावत ही, लेकिन इनका हार लिए देक तो पड़े। कहाँ से दी? कौनो दूसर गेम खेले के पड़े हमका, कोई दूसर दिमाग लगाई ताकि शाम तक हमका पैसा इकट्ठा 30,000 हो जाए, तब फिर आगे जौन है काम हो जाए। पहले इनके जुगाड़ करी, लड़का के फीस बाद में। कभी तुमने हमसे जुआ होता, बहुत तगड़ा गेम होता है। मालिक चाह लेंगे ना तो 30,000 का आवा, 60,000 हम साँझो तक दे दे। कुछ नहीं है इतना, 50 रुपया है, कुछ ना, भगवान चाहिए तो ये 1,000 रुपया जीत सकी थे। इंतजाम होते पाई तो गेम में बहुत खेल के छोड़ दे इनका। इहे खेली, फीसो जमा होइ जे और हम दे दी मनीषौ का। दुनो काम होइ जे। चला यार लल्लू, पत्ता फेंका, पत्ता फेंका, देखा। मिलाए लेथे पहले यार। अरे यार, मिलाए तो एक बार ही, अब कितना मिलाई? अब पहिला पत्ता तबे फेंकब जब 300-300 रुपया। भैया, जय जय राम। जय राम, जय। मचाए दे यार, सबके हो। अरे मचाए, आ झगड़ा ना, तू कैसे ही आवा? काम पर जाए, कहीं जुवा में आए। कमवे करे रहे यार, लेकिन अब रंग बताओ। अरे यार, देबे तो रंग बताओ कि अरे रंग ना कहबे भाई, सेंधुर। यार जानता भैया, अब कामे सामे केतना मिले। एमा हमका पता ना रहा कि बैठक बाजी हुई है आज ना, आज हम पहले ना कर दी हुई। शान सौकी, गान लौकी। त पत्ता तोहरे बस के नहीं है, बचवा, खेल है। ऐसे कैसे कहा था यार? का हुआ? खेल के हार के जीत नाहीं जाई का यहाँ से? गड्डी लागत, गड्डी। बाँटा यारो। अरे धरा। हम धरत ही। धरा, धरा। अपने आप का दांव लगा दे। दे बाँटा, बाँटा, इनका दिन मोटाना है। दिन मोटाना है, है, बताओ भाई, काहे कि तू ही तो ज्यादा। रखा, 300 रुपया रखा। 300 रुपये रखा महाराज। अरे पहिले चला, ओकर बाद देत ही। 300 ना, 600 लेहा तू हमसे। 600 ना है, 300 रखा भाई, 300 यार तो रखिए यार, 300 में होता है। अच्छा। अगर ये हारे, इनका नंगा के भेजा ही। आज भागा जिन दे है, हाँ। भागा थी ना। पहले जौन करे आया, ओका करा। चला। समझा? चाहे नंगा करा, चाहे उघार करा। ले, पहले चार रानी गया। हमका रानी ज्यादा पसंद है। रानी वाला ले, मेहरगवा वाला माता है यार। आवा। ए राजा वाली ले। ले ईंटा यार, मोर फोड़ डाला साहब। ले तू बैगन मारे, हाँ? बैगन नाहीं बतउबे, मारते आलू भाँटा मारे। अरे अरे, बैगन, बैगन। ले, 300 रुपया। 300 पकड़। अपन आप रखा। हाँ, ना ले, उनका धरा। 200, 300 हो गया। 50 रुपया दे दस, वो फटा ही। फटा ही का हुआ है? कुछ चिंगुर गया है जेबी में रखे रखे बस। हाँ। चिंगुरी ना है, बटुर गया है, एक आध धरा, दूसरका 100 वाला निकाला। तीन ठीक है। अरे चले जा, गेमिया चले जा, हम भागत ही का कतो? गेमिया जात या तोरे हाथ से भैया। हम तो पागल पैसा उड़ाना, पैसा उड़ाना, टप्पा से डाले। 300 300 रुपया देते, 50 रुपया में काम तू चलो। चल, चलो भैया, पत्ता तोरे हाथ में मारा। आवत ही, ले। जल्दी लगा। लाओ। ले, 400 के बा। हवा। चला, रखा हो। ना, चला। साइकिल देखा था ना? हाँ, साइकिल देखा दे, पुराना साइकिल है, चला। यो लगा दे, चला। चला। केतना का है साइकिल? अरे यार, 700-800 मिले, इससे ज्यादा ना मिले। 700 रुपया। हाँ, चला, 700 धरा। हाँ। चला, इहो लगा दे भाई। ननदिया रे, ननदिया रे, आ छाप दे कमर। ए, चला। कहाँ जाब हम? पैसा तो बटोर लगा। इनका पकड़ा। का भाई, 20 रुपये लिए सामान देता है? 20 रुपया ना बा, चांदी आटे भइया, पेवर चांदी है। चांदी है। केकरा से ले हब सवाद, भतारी अइहे होली के बाद। केकरा से ले हब सवाद। हम तो कहते हैं, जौन कपड़वा यो दे देते हैं। और जाता ना, ये तू तारा यार। नंगे जा। एक मारा। ये पीछे, जाती पीछे है। का है। ई में कहीं से जुआ के पीछे में ना बैठा का, लिविंग लिवर करे यार, ये सब। दुल्हन। का हुआ बाबू? भैया कहाँ गए? वो तो कामे गए। कामे गए? हाँ, टिफिन दिन ही लेके गए कामे। अच्छा, चला ठीक है, हम कहे पूछ लेई, देखाने नहीं हमका सबेरवा से। नहीं, कामे गए। का भा, कौनो काम रहन का? हाँ, काम तो रहा, लेकिन अब जब भैया नाहीं, तो का बताई। चला ठीक है, फिर अब अइहें संझा के। ठीक है, फिर जा। हाँ। के सुनो? हाँ बाबू। सोचा पता लाग के कामे जा। घर है बाबू। तो कमवा का भा, लाग नहीं का? कमवा का लाग बाबू, बहुत जानता है, गड़बड़ाई की सब। गड़बड़ाई किस, पैदले आवत है? सइकिलिया लेके रहे, जगह उतर के पेशाब करे लागे, टिफिनिया और सइकिलिया दोनों पता ना कौन लइके भाग गए। पेशाब करत घरी में? हाँ, बस घूम के पेशाब करत रहे, अब लागत कौनो बेवड़ा सेवड़ा रहन होइहें अब उनका। अरे यार, तो पेशाब करत घरी में साइकिल चली जात है? अब पता ना कैसे, अब हाँ हाँ करत तक तो उठा ले भाग गवा दौड़ावा धरे में। अब हम लुंगी उंगी पहने रहे, असल बात हम दौड़ियो ना पाए। हाँ, हाँ। चला ठीक है, कौनो बात नहीं, पुरान रही, ढेर दिन का साइकिल होइ गई। लइ जा, कै दिन ससुर खइहें। के ससुर कै दिन खइहें? 2-4 दिन खइहें, नहीं वो खुदे फिर वैसे करिहें सब। उनका काम है उहै आटे बाबू, हाँ। का बताई, उनके जाए दा, जाए दा, अब चली गई तो। चला ठीक है, अब जा घरे, फिर दूसर काम करा। चलो ठीक है, हम बाकी काम करते हैं। छुट्टी के है यहाँ। ठीक है। कहाँ का गोलू माई? का बाटे? का भा? का तही? हाँ। आ गया तू? हाँ। का होइ टिफिनिया सइकिलिया? अरे जिन पूछा, बहुत ज्यादा दिक्कत हो गई। बाबू मिले रहन, सब बताए उनका। कौन दिक्कत पड़ गया? जौन रोज टिफिन लावत रहा, देत रहा, ऊ सोचत है कि छूछ है। अरे अब गरीबी म आटा गील होता है, वह चल बाद में पेशाब करे लगे, एक मिला साला, साइकिल टिफिनियो दोनों लइके भाग गए। साइकिल ये ले लिए? लइके भाग गए, का करी का है। अब उहै एक ही साइकिल रही नहीं, बेकार, कैसे काम धंधा होए, कैसे जाबे अब कामे तू? छोड़ा, अब हमका आवे जाए वाला कामे खतम हो गया है ना। तो? अब आखिर नौकरी लागत है। तो नौकरी मिल जाए? हाँ। अब तो आपका सुख के दिन आई जाए ना। हाँ, सुख के दिन आ जाई, लेकिन खर्चो लागत बा, का ना जानती है? खर्चा लागत है? पैसा धरे है कि ना तो? पैसा कहाँ बा? उहे जौन 200 रुपया धरा है, उहे धरे। 200 रुपया में काम ना हो जाए। तो? कम से कम 25-30 हजार। हाँ, बाप रे, 25-30 हजार! तू कहाँ केतना कमात है? उहे दिहाड़ी कमात है, कतौ लड़के क चड्ढी नाइ, कतौ बनियानी नाइ, कतौ खाए क नाइ, ना गोहूँ चाउर खरीदा जात है। कहाँ से एतना पैसा आहे, बतावा? अपने जानत त तुहूँ बाटा कौन कमाही बा। 25-30 हजार रुपया अगर मिल जाए तो नौकरी जान ले, बैठे बैठे मिल जाए। कहाँ से पाए 25 हजार, 30 हजार? जा कतौ केहू से रिन कर्जा हेर ला, फिर कमाया तो देहा। अरे तो रिन कर्जा उन्हें मिलत जेकरे रहत है, हमरे तोहरे वहीं बा वापस करे लायक कि देइ दीहीं, भले बाद में कमाय लेबे हम। तो एमे लेकिन का करी, कैसे करी जात, कौन जुगाड़ करबे तू ही बताओ? कुछ आप जुगाड़ करा। कौन जुगाड़ बताई अब? चला के ओके लगे अपने नइहर वइहर फोन करबे, माँगब, अगर मिल जाए तो ठीक है, नौकरिया के जान मिल जात है। चलो ठीक है, जा जल्दी इंतजाम करा तू, जा। ठीक है, जात हई। चल अब देखत ही, एक आध घंटा नहीं फिर भी बड़ा हम टकराएंगे। दिमाग नहीं काम करता है, का बताई। अब बतावा, वो 2-3 दिन, 4 दिन के समय लेत बाटी। अब समय दिन के दिन, घंटा घंटा बढ़त चला जाता है। अब कहे वही शाम तक देख के, कहाँ से दी, कुछ समझ नहीं आवत है, पैसा क बहुत जरूरत है। अरे, अरे भैया, तू कहाँ जाता है? के? अरे, अरे, तू मनीषा, का करके हियाँ? हम तो बाहर खात रहे। अच्छा, बाहर खात गया है? हाँ। चलो, ठीक है। और कहाँ चोरवा हस तू भगा? चोर इस ना, पता नहीं कि पैसवा वो निकलवावे जात है ना भाई, केऊ जान जी पैसा निकलवा जाता है ना, पीछे पड़ जी, फिर पैसवा ले लेते हैं ना। जा फिर, जा, जा। हाँ, निकलवा के ला दे, संझे तोका पैसा मिल जाए बस। ठीक है। तू इहाँ बाहर साइड जिन खाना है, बहुत गेंदुल लागत है, लइ तोहउ भाग जइहें, भागा घरे जल्दी से। ठीक है।